أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала бизин мажлисибизни къабул этсин, я Аллагь. Шундан гетеген заманда, шундан гелгинчеге этилинген бары да гюнагьларыбыз да гечилип, таптаза болуп къайтмагъа Аллагь насип этсин. Къардашларым, Рабиул Аввал айны ичиндебиз, Рабиул Анвар айны ичиндебиз, нурлардан толгъан Рабиул Аввал, оьзюню ичинде кюллю аламланы бийиги болгъан Саййидуна Мухаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан айдабыз. О саялгъа, иншааллагь, юреклерибизни сугъарып туражакъбыз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бакъгъан сюювню Кавсар булакъларындан, иншааллагь. О саялгъа къаст этебиз бугюнгю шу насигьатда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дагъыдан да кёп сюймеге къаст этебиз, иншааллагь, асгьабалар нечик сюйген буса. Оланы гьар бир мисалы бизге уьлгюдюр, мисалдыр. Оланы биз неге эсгеребиз? Олар мунчакъы сюйген, олай сюйген, булай сюйген деп айтып, неге эсгеребиз? Неге тюгюл эсе, олар сюйгенден сонг биз неге сюйме тарыкъ тюгюлбюз? Олар сююп бажаргъан сонг, неге биз хантав турма тарыкъбыз? Олар о сыйлы даражалагъа етишген сонг, биз неге магьрюм къалма тарыкъбыз? О саялгъа, иншааллагь, бизин де гьасиретлигибиз болсун учун, биз де шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары йимик ахыратыбызгъа, дюньябызгъа талайлыкъгъа етишмек учун шоланы хабарларындан эсгережекбиз, иншааллагь. Халид ибну Зайд ан-Наджари. Бану Наджар деген тухум-тайпа болгъан, Мадинада яшайгъан, бу ансарлардан болгъан Халид ибну Зайд ан-Наджари. Муну адамлар бу Халид ибну Зайд деп танымай. Муну таный Абу Айюбил Ансари деп айтып, радияллагьу ангьу. Абу Айюб, Айюбну атасы деген маъна. Адамланы арасында белгили болгъан бу асгьаба Абу Айюб деген ат булан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гёчген заманда бары да Мадинаны агьлулары Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны тюелерин, югенлерин тутуп тарта болгъан: «Я Расулаллагь, бизге гел, бизге гел, бизин ожакъда токъта». Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «دعوها فإنها مأمورة». Къоюгъуз мени тюемни. Огъар буйрукъ гелген, Аллагьдан токътама тарыкъ ер. Аллагьдан огъар вагью гелген, Аллагьдан огъар буйрукъ гелген. Не ерде мен токътама тарыкъ бусам, шо ерде токътажакъ бу тюе. Къоюп къоюгъуз тюемни, йиберигиз деп айтгъан. О заманда тюе барып, шо Абу Айюбил Ансарини уьюне етишген заманда, Абу Айюбил Ансари тюени уьстюнде барып адам олтурагъан ерлиги ёкъму? Чабып барып, тюени уьстюндеги ерин алып, чабып уьюне гирип гетди. Расулуллагь айтды дей, тюени уьстюнде ери кимни ожагъына гетсе, есиси де шонда барма герек деп айтды дей. Тюеси токътагъан, токътагъандан сонг Абу Айюбил Ансари чалтлыкъ этип, тюени уьстюндеги затын алып, уьюне гирип гетип къалгъан. Расулуллагь айтгъан: «Аллагьны гьукмусу. Тюени ери, олтурагъан ери кимден буса, есиси де шонда барма герек», — деп Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам Абу Айюбил Ансарини уьюне гирген. Гьали о Абу Айюбил Ансарини уью шо Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам межитини шо яшыл куполу бар ери ёкъму, мююшю. Шо мююшню шо къырыйында болгъан уью. Мююшден бираз юрюген заманда бир 10-15 метр шо ерде болгъан Абу Айюбил Ансарини уью. Дагъы Абу Айюбил Ансарини уью эки къат болгъан, къардашларым. Алда да бир тезде хабарлагъан эдим ону. Эсигизден тайгъан буса, эсигизге салайым. Эки къат уью болгъан. Абу Айюбил Ансари радияллагьу ангьу тилей болгъан Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Я Расулаллагь, экинчи къатгъа чыкъ, экинчи къатны берме сюемен сагъа. Мен тюпде турайым, сен уьстде тур. Мен сени уьстюнге чыгъып айланмагъа болмайман. Уяламан». Пайхаммар айтгъан: «Я Абу Айюб, Аллагь рази болсун сагъа. Уьйню есиси экинчи къатда болма бек тийишли менден эсе. Магъа биринчи къат бираз онгайлы, магъа, мени уьстюме гелеген, гетеген халкъны кёплюгю саялы, о адамлар инжинежек, экинчи къатгъа мен чыкъсам, биринчи къатда къалайым хари», — деп айтгъан. «Яхшы», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай сюйген сонг рази болгъан. Баягъы Абу Айюбил Ансари радияллагьу ангьу, ону юрегиндеги сююнч, шатлыкъ, кюллю аламланы бийи Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню уьюне къонакъ болуп тюшмеклиги ону сююнчюне алма салма ери болмагъан, радияллагьу ангьу. Абу Айюбил Ансари даим оьзю бир аш этсе, гьар заман уьюнде этген ашындан Пайхаммаргъа да йибере болгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам ашап битгенден сонг, шо берген тарелканы адам бармакъны юрюген гьызлары къалмаймы, биле, сибирип алгъан заманда. Къатыны да, оьзю де шо тарелкада къалгъан гьызлардан къолларын юрютюп ялай болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны берекети оьзюне тюшгенни умут этип, гьашыкъ болуп, Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи ва саллам бармагъы юрюген асарларындан бармагъын юрюп, ялап алай деп айта гьар гезик. Бир гезик Абу Айюбил Ансари алып барып Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа аш берген, ашына тиймеген, ашамагъан. Абу Айюбил Ансари къоркъгъан. Сонг барып сорагъан: «Я Расулаллагь, мен этген ашымдан ашамагъансан, тиймегенсен. Гьарам сама тюгюлмю эди ашым?» Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Я Абу Айюб, ашынг гьарам да тюгюл эди. Нечакъы да арив аш эди», — деп айтгъан. «Амма шугъар самурсакъ къошулгъан эди. Мен самурсакъны ашамайман. Иннама ана ражулун унажи. Мен олай адамман, оьзюм Аллагь булан мунажат этеген. Мени уьстюме Жабрайыл малайик гелеген адамман. Жабрайыл малайик, самурсакъны ийисинден малайиклер инжий. О саялы ашамадым», — деп айтгъан. Абу Айюб аль-Ансари айта: «Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо гюн шо самурсакъны ашамайман деп айтгъандан сонг, оьз оьмюрюме самурсакъны къойдум, дагъы ашамадым», — деп айтгъан. Сююв, къарагъыз. Пайхаммаргъа берген ашына Пайхаммар тиймеген сонг, мен неге ашайман деп, гьалал буса да, самурсакъны дагъы ашамадым деп айта. Бир гюн Абу Айюб аль-Ансари оьзю уьстде гече вакъти, бир вакъти, толукъ болгъан педре гимик заты сув булан. Баягъы гече къарангы, гьалиги лампочкалар ёкъ, яп-ярыкъ тюгюл. Баягъы гече эс этмей педреге аягъы сюрюнюп, бирисини педрени толгъан сув уьюне жабар, палчыкъ шере этген жабар, яйыла педрени суву. «Огь, бизге гелди балагь», — деп, булар алып, биргине бир уьстюне ябагъан эр-къатынны биргине бир ювургъаны болгъан. Дагъы заты да болмагъан, уьюнде мал-матагьы. Экиси де чапгъанлар шо ювургъанына багъып, ювургъан булан алып, шо жабарда яйылып къалгъан сувну ювургъан булан тез-тез сингдирип, шону сувун алайыкъ деп ябушгъан булар. Эбе-хырлы этип, шо сувну жабаргъа багъып, баягъы хурма терекни япыракъларын тизген, уьстюне палчыкъ жабар этген, лабизи салгъан. Шону уьстюне айлана. Баягъы ондан сув педре агъылгъанда не болсун? Ону тюпге багъып таммагъа имканлыкъ кёп чю. «Биябур болдукъ, къатын», — деп айтгъан Абу Айюб аль-Ансари. «Биябур болдукъ. Бизин педрени суву Пайхаммаргъа тамгъандыр. Биз этип къойгъан зат», — деп айтгъан. Сав гече юхламагъан. Уьюню ортасында юрюмеге эдеп этип, уялып, уьюню чыр ягъалары булан юрюй болгъан, юрюйген заманда да. Къарагъыз о сюювге, о эдепге. О заманда, эртен болгъан заманда Абу Айюб аль-Ансари тюпге тюшген, бети пашман. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Я Абу Айюб, не болду сагъа? Неге пашман гёремен сени?» Абу Айюб аль-Ансари айта: «Я Расулаллагь, гече бир педре сув бар эди, шо авланып гетген эди. Бизден бир гьал гетди, биз къоркъдукъ, шо педрени суву сагъа тамып къалар экинчи къатдан деп айтып. Я Расулаллагь, биз дагъы экинчи къатда яшамайбыз. Сен чыкъмасанг, биз рази тюгюлбюз. Биз сени уьстюнгде дагъы да олай зат, дагъы да бир болуп къалса, биз ону гётермежекбиз. Сен чыкъ гьари, я Расулаллагь». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Абу Айюб аль-Ансари мунчакъы пашман да болуп, къайгъырып, шо болуп къалгъан ишге бек къоркъгъан саялы айтгъан: «Пашман болма, юрегинги рагьат къой, чыгъарман, Аллагь буюрса», — деп айтгъан. Сонг Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шу ишден сонг экинчи къатгъа чыкъды деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялгъа бугюн Абу Айюб аль-Ансарини зияраты къайдадыр? Турцияда. Къайсы шагьар? Стамбул шагьарда. Эгер де Турцияда болсагъыз, Стамбулда ахтарыгъыз. Абу Айюб аль-Ансари къазаватгъа баргъан заманда Турцияда шагьит болуп, шонда гёмюлген. Стамбулгъа баргъан адам Абу Айюб аль-Ансарини уьстюне зияратгъа барып болажакъсыз, иншааллагь. Барма да барсагъыз, кёп уллу баракатлар да табажакъсыз, иншааллагь. Аллагь къабул этсин баргъанланыкин, бармагъанлагъа бармагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин. Сонг, къардашларым, Савад ибну Гъазият. Савад ибну Гъазият деген асгьабаны болгъан иши пайхаммары булан, пайхаммарыбыз булан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бадруну къазават гюнюнде асгьабаланы пайхаммар алайгьиссалату вассалам душмангъа къаршы токътамакъ учун асгьабаланы пайхаммар, аскер башчы, генерал нечик бола, аскерни тизеген. Шону йимик Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаланы тизе болгъан, гьазирлеп къазаватгъа. Бу Савад башгъалардан эсе биразгъына, бир-эки абат, бир азгъына алда чыгъып токътагъан. Оьзю билип, билмей чыкъгъан буса да, бираз алда болгъан башгъалардан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюзлеп гелип турагъан заманда аскерни къолундагъы таягъы булан къурсагъына тюртюп айтгъан: «Савад, тюз токъта, артгъа гир», — деп, къурсагъына бир таякъ булан тюртюп, «Артгъа тай, Савад», — деп айтгъан. Савад этип къойгъан затгъа къарагъыз. Савад айтгъан: «Я Расулаллагь, авжаътани, эй Аллагьны элчиси, авуртдурдунг чу магъа», — деп айтгъан. «Къурсагъымны авуртдурдунг сен», — деп айтгъан. «Аллагь сени гьакъ этип йиберген, адиллик булан йиберген». Олай дегенде пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Я Савад, — деп айтгъан, — мен сени авуртдурдум бусам, сен менден гьали энни тёлевюнгню ал. Мен сени тюртюп, шу таякъны мен сагъа тюртгенде йимик, магъа да тюртюп, тёлевюнгню ал», — деп айтгъан. О заманда Савад айтгъан: «Я Расулаллагь, сени таягъынг магъа къурсагъыма тюртген заманда, сени таягъынг къурсагъымда гёлегим ёкъ ерге тийген эди», — деп айтгъан. «Къурсагъыма тийген эди таякъ». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёлегин гётерип айтгъан: «Гьали энни ал тёлевюнгню, я Савад», — деп айтгъан. Огъар къарап тургъан асгьабалар гёзлеринден гёзьяш акъгъан. «Я Расулуллагьдан тёлев алып къойма ярайгъан затмы? Я шу Савад эте турагъан зат не затдыр? Не эте тура шу Савад?» — деп асгьабалар ачувлангъан. «Я, этме», — деген бирлери. «Баягъы сен адиллик булан йиберген пайхаммарсан, мени къурсагъымны авуртду, тёлевюмню алма сюемен», — не Савад. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёлегин гётерген, шо гёлеги ёкъ ерге тийсин таягъы деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёлегин гётерген заманда Савад ибну Гъазия барып йиберип, чавуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо къурсагъыны ачылгъан ерин чавуп оьпмеге башлады деп айта. Бетин сыйпамагъа башлады дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къарап Савадгъа айтды дей: «ما حملك على هذا يا سواد؟ Шу этген ишни шулай этмакълыкъгъа сени не зат теберди, гьей Савад? Неге этдинг?» — деп айтгъан. Савад айтгъан: «حضرت ما ترى. Мен гелип турагъан къазаватны авлакъ майданын сен гёресен, я Расулаллагь. Мен сюйген эдим, — деп айтгъан, — я Расулаллагь, шу къазаватда мен оьлюп шагьит болуп къалсам, шу дюньяда ахырынчы зат, мен дюньядан гетгинчеге мени гёнюм сени гёнюнге тийгенни сюйген эдим. Мени гёнюм сени гёнюнге тийгенни сюйген эдим. Шо ахырынчы, дюньядан гетгинчеге ахырынчы ишим шо болгъанны сююп, умут этген эдим», — деп айтгъан. «Шо саялы айтгъан эдим, сенден тёлевюнгню алма сюемен, баягъы гёлегинг, гёлек ёкъ ерге тийген эди таягъынг, авуртдургъан эдинг деп айтып, бу затны этмакълыгъым, мени гёнюм сени гёнюнге тийгенни сюйген». Къарагъыз о сюювге. Гьали бугюн бирев шолай эте болгъан буса, я, къарап йиберип, онда бир терс ёлгъа гетген халкъ бар, я, бугъар къара, ширк эте тура чы бу дежек эди, субгьаналлагь. Бидаа, ширк дежек эди. Я, авлядыр бу адам дежек эди. Пайхаммаргъа барып бетин ишийми, берекет талап этме ярамай чы дежек эди, субгьаналлагь. Асгьабалар билмейми эди ислам динни акъидасын? белине яхшы кепде байлап алып, къылыч да тербене Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына, янгыз къалгъан саялы, жанын къызгъанмай. «Оьлюп къалсам да, Пайхаммарны сакълай туруп оьлемен», — деп чаба шо къатынгиши. Баягъы гелген капирлеге ур, къылыч булан сайралт, ур, сайралт. Эргишилер де йимик гьюнер этген Умму Аммарат. Шо гюн Ибну Къамиат деп айтагъан бир мушрик болгъан, капир болгъан. «Мен сав къалмайым, Мугьаммат сав къалса», — деп айтып, Пайхаммаргъа багъып тербенген, саллаллагьу алайгьи васаллам, оьлтюрмеге сююп. О заман бу гелегенин гёрген заманда алдына чыкъгъан буну. Алдына чыкъгъан заманда Ибну Къамиат уруп огъар къылычы булан, имашыны шу тюбюндеги сюегине ерли шу ярасын шу ачып къойгъан, неме, эт гесип. Ярасы ачылып къалгъан. О заманда Умму Аммарат айта, хабарлай оьзю: «Ярам ачылгъан буса да, — дей, — мен огъар чы бир нече керенлер айландырып урдум, — дей, — огъар. Урсам да, уьстюне гийген гюбеси бар эди, — дей, — гюбе, кольчуга. Мен ургъан зат огъар зарал этмеди», — деп айта. Шолай Умму Аммарат оьзю шу къолун шу гесе къойгъан, аз къалгъан шу сюегине ерли етишип, уллу ярасы шу ачылып къалгъан болгъан. Угьудну къазаватында о да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сакълай туруп, янындан асгьабалар тайгъан заманда, «Мен боламан шону янында», — деп, къатынгиши буса да бир де къоркъмай, тартынмай, къазаватны ичине гирген, капирлеге къаршы дав этмеге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар дуалар да этген. Огъар уллу талайлыкълар ёрагъан. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагь ёлунда денгизде къазават этип оьлген гишилеге булай даража бар деп айтып, бир керен айтгъан заманда Умму Аммарат айтгъан: «Я Расулаллагь, мени де шолардан болмагъа насип болсун деп дуа эт гьали», — деп айтгъан. «Сен шолардан болажакъсан», — деген. Денгизде гемелер булан барып къазават этмекни гьакъындан гьадис сёйлегенде Умму Аммарат эшитип: «Мени де шолардан болмагъа насип эт», — деген. Умму Аммарат шонда баргъан заманда бир йыгъылып гетип, шо геме булан бара турагъанда йыгъылып, башы зат этип, бойну чыгъып, шо ерде жан берген, шо гемеде. Аллагь ёлунда шагьит болуп оьлген, къазаватгъа барагъан ёлунда оьлгенлер де шагьитлер Аллагь янында. Шолай шагьит даража насип болгъан Умму Аммаратгъа ахырда. Шону йимик, къардашларым, Къатадат ибну Нуъман. Къатадатны хабарын сизге айтгъанмы эдим? Къатадат ибну Нуъман, радияллагьу ангьу, бир 25 йыллар болагъан жап-жагьил улан. Янгы къатын алгъан. Къазаватгъа чыгъа деген хабарын эшитген заманда бир затгъа да къарамай, бусурманлар булан бирче Угьуд къазаватгъа чыкъгъан. Мадинада яшайгъан ансарлардан, радияллагьу ангьу. Баягъы шо Умму Аммарат йимик шо гюн шо ерде Къатадат да болгъан, радияллагьу ангьу, Пайхаммарны сакълай туруп, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къатадат бек окъ булан тюз уруп бажарагъан адам болгъан, муну жаясы сынгъан. Окъ урагъан жаясы сынгъан. Сынгъан заманда гьали бу не этегенни билмей, къылычы да ёкъ, дагъы заты да ёкъ. Бу ойлашгъан: «Гьали шуну мен дагъы этип болагъаным ёкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа багъып гелеген окъланы алдына токътарман, шону къаркъарасына тиймесин», — деп айтып. Учуп гелеген затланы алдына токътама башлагъан, къаркъарасы булан щит йимик. Тиеген зат магъа тийсин, Расулуллагьгъа тиймесин деп, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ондан-мундан гелип, окълар гелип, къаркъарасына къадалма башлагъан Къатадат, радияллагьу ангьу. Окъланы бириси гёзюне тийген. Гёзюне тийген заманда окъну тиймеклигинден гёзю индемей тюшюп салланып къалгъан яягъына. Гиччи-миччи авуртмагъандыр огъар о къаркъарасындагъы яралар да. Тюшюп салланып къалгъан гёзю де. Глазной давлениясы адамны гётерилсе, чыдап болмай, ер тапмай, кёкге, ерге атыла адам. Гёзюню ичинде глазной давление болса, адам ер тапмай, авруй яни, ончакъы да бек авруй деп айта. Муну буса гёзю чыгъып салланып къалгъан яягъына. Шо кепде де къазаватдан авлагъындан тайып, ягъагъа гетмеген. Токътап тургъан къазават битгинчеге. Баягъы о токътап турагъан аралыкъда асгьабалар къарай, Къатадатны гёзю о якъгъа да ойнай, бу якъгъа да ойнай. Айтгъан: «Я Къатадат, сени гёзюнг сагъа пуршав эте, гесип тайдырып къояйыкъ», — деп айтгъан. «Ёкъ, — деп айтгъан, — еринде къоюгъуз, — деген. — Тиймегиз гёзюме». Къазават битген заманда Къатадат тюшген гёзюн де гётерип, шей салып, баргъан Пайхаммарны къырыйына. Айтгъан: «Я Расулаллагь». Къайда баргъан? Америка, Европа, Израиль, Москвадагъы глазной больницалагъа, клиникалагъа, профессорлагъа бармагъан. Къайда баргъан? Пайхаммар. Куллу аламланы бийи болгъан Расулуллагьгъа баргъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Онда барып не эте о? О Пайхаммар окулист врачмы? Гёзлени докторуму? Оланы юреги токъташгъан Расулуллагь, Аллагьны Пайхаммары, шо шолагъа таманлыкъ эте. Аллагьны элчиси, Аллагьны Пайхаммары, шо зат шолагъа таманлыкъ эте болгъан. Къарагъыз, о гёзюн гесме къоймай сакълап тургъан къазават битгинче. Не этмек учун? Къазават битгенде Пайхаммаргъа бараман тюшген гёзюм булан деп. Къарагъыз о акъидасына. Юрегини Пайхаммаргъа токъташмакълыгъына къарагъыз. Гьали энни баргъан заманда айтгъан: «Я Расулаллагь, кёп сююп алгъан жап-жагьил къатыным бар. Мен де къатынны кёп сюеген уланман. Баягъы жагьил де дюрмен, гьали шу гёзюм чыкъгъанын гёрюп, бир гёзюм тайып къалса, шу къатыным уьйге къайтгъан заманда менден гёнгю чыгъып къалармы экен деп къоркъаман», — деп айтгъан. «Я Расулаллагь, шу гёзюмню къайтып ерине салсанг», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сюемсен, сабурлукъ эт, сабурлукъ этсенг, сагъа женнет. Сюйсенг, къайтарайым», — деген. «Я Расулаллагь, женнет де чи яман да тюгюл, амма гёзюм къайтгъанны сюемен», — деген. «Женнет де яхшы, — деген, — я Расулаллагь, амма шу гёзюм ерине къайтгъанны сюежек эдим», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам алып тюшген гёзюн пуф-пуф-пуф деп тюкюрюп, баракатлы тюкюрюклер де тийгенден сонг, алып барып шу гёзюн теберип ичине салгъан, гёзю гёреген болуп къалгъан. Гёзю гёреген болгъан. Къатадат ибну Нуъман 65 йылларгъа ерли яшагъан. Оьлгюнче алдын ерли айта болгъан Къатадат: «Пайхаммарым саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню къолу булан салгъан гёзюм арив гёре, яхшы гёре бириси гёзюнден эсе», — дей болгъан. «Расулуллагь салгъан гёзюм арив гёре», — дей болгъан, — «бирисинден эсе». Шону йимик Абу Дужанат. Абу Дужанат да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аркъасы ягъындан табалакъ гелеген окъланы гелме къоймайман деп, Абу Дужанат шулай аркъасын бакъдырып Пайхаммаргъа багъып, саллаллагьу алайгьи васаллам, шо баргъан ерге бараман деп, Пайхаммаргъа багъып бакъгъан кюйде аркъасын бакъдырып, шо щит болуп, Абу Дужанатны аркъасы окълар тиймеген ер къалмагъан эди деп айта. Неге эте эди олар о барысын да? Сюювню гючлюлюгю. Дагъы да айта тураман, оьзлени жаны учуз Пайхаммар саялыгъа жанын бермеге. Къызгъанмай. Аллагь Пайхаммар саялы. Саллаллагьу алайгьи васаллам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Бану Динар деп айтагъан тухум-тайпадагъы бир къатынны къырыйындан оьтюп бара эди дей. Угьудну къазаватында бу къатынгиши, 70-ге ювукъ асгьаба оьлген о гюн. Угьудну къазаватында. Бу къатынгишини шо къазаватда бирче эри де оьлген, эркъардашы да оьлген, атасы да оьлген. Уьч шагьит бир ожакъдан. Бу къатын буса къайдадыр Пайхаммар? Бары да Мадинаны агьлулары чыкъгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къазаватдан къайтагъан асгерни къаршыламагъа чыкъгъан. Бу къатынгиши де чыгъып: «Къайда Пайхаммар? Расулуллагь къайдадыр? Сав-саламатмы Пайхаммар?» — деп Пайхаммарны сорай болгъан. Асгьабаланы бириси айтгъан: «Сени атанг гечинди къазаватда», — деген. «Пайхаммар къайда?» — деп айтгъан. «Сени эринг гечинди», — деген башгъасы. «Пайхаммар сав-саламатмы?» — деп сорагъан. «Сени эркъардашынг гечинди», — деген бириси. «Магъа Расулуллагьны гёрсетигиз». «Сен къыйналма, Пайхаммар сав-саламат», — деген олар асгьабалар. О къатын ял болмагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сав-саламат къайтагъанын гёрмей туруп. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрген заманда Расулуллагь бугъар къайгъырышгъан. Бу къатынгиши айтгъан: «Куллу мусибатин баъдака жалал, я Расулаллагь». Сен сав болгъандан сонг дюньядагъы бары да къайгъылар аз затлар. Сен сав болгъан сонг, я Расулаллагь. Къарагъыз о къатынны жавабына. Бугюн бир къатынгишиге шолай хабар айтгъан буса, биревден де гьайы болармы эди? Биревлени сама ахтарармы эди? Я эрим оьлдю, атам оьлдю, эркъардашым оьлдю деп, уллу ясгъа тутуп, йылав тутуп, биревден де гьайы болмас эди. Бу къатынгъа къарагъыз. «Пайхаммарны гёрсетигиз магъа». Саллаллагьу, сав-саламатмы Пайхаммар? Саллаллагьу алайгьи васаллам. Саъд ибну Рабиъ болгъан ансарланы бийлеринден бириси. Бу Саъд ибну Рабиъге Угьудну къазаватында яра тийген. Жан берип битмеген болгъан, 70-ге ювукъ ярасы болгъан къаркъарасында. 70 ярасы болгъан. Жан берип битмеген болгъан, асгьабалары яралангъанланы излей туруп айланагъан заманда бугъар къаршы болгъан Саъд ибну Рабиъге, радияллагьу ангьу. О заманда муну гёргенде, жан базарында, ахырынчы тинивлеринде гёрген заманда нечикдир кююнг, не гьалдасан деп сорагъан асгьаба. О айтгъан: «Сен, — деп айтгъан, — Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа менден салам айтарсан. Сен огъар айт, — деген, — я Расулаллагь, ажидуни ажиду ригьал жанна. Мен женнетни ийиси уруна магъа, я Расулаллагь, женнетни ийисин ийислеп тураман мен», — деп айтып, Пайхаммаргъа айтарсан, — деген. Дагъы да Мадинаны агьлулары ансарлагъа сен айтарсан деп айтгъан. «Ла узра лакум индаллагьи ин юхлас ила расулиллагьи ва фикум айнун татраф», ва фадат нафсугьу, радияллагьу ангьу. Къайтгъан заманда Мадинаны агьлуларына сен айтарсан деген, бу оьзюню гёрген, ахырынчы жан бере турагъан заманда гёрген асгьабагъа айта. Сен Мадина агьлулагъа айтарсан, сизин арагъызда гёзюн юмуп ачагъан бир сав адам бар чакъы, мен эшитмейим, сиз Пайхаммарны къырыйындан тайып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сакъламады деп айтып, шолай арагъыздан биригиз де болмасын, сиз сав чакъы заман. Шолай ансарлагъа да айт деген. Шо калималаны да сёйлеп, шо ерде жан берген. Жан берегенде не этген? Расулуллагьны ахтаргъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мени къавмума айт деген, Пайхаммарны сакъласын. Гёзлени юмулуп ачылагъан сав адам бар чакъы, бири де Пайхаммарны огъар зарал тиймеге къоймасын. Шолай айт ансарлагъа деп, шолай васият этген. Амр ибн аль-Ас радияллагьу ангьу бугъар сорагъан заманда, сизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймеклигигиз нечик эди деп сорагъан заманда, о айта болгъан: ма кана ахьадун ахьабба илайя мин Расулиллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мени янымда дагъы артыкъ мен сюеген адам ёкъ эди пайхаммардан артыкъ деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. ولا أجل في عيني منه. Ондан артыкъ абурлу адам мени гёзлериме гёрюнмей эди, ёкъ эди деп айтгъан. وما كنت أطيق أن أملأ عيني منه إجلالا له. Гёзлерим шогъар къарап, гёзлерим тойгъунчагъа къарап туруп болмай эдим, огъар мени гьюрметимни уллулугъундан деп айтгъан. Пайхаммаргъа Аллагь берген болгъан эки пердев. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аривлюгю, Юсуп пайхаммаргъа берилген аривлюк, пайхаммарны аривлюгюнден бир гиччи шинчеги бутчагъы эди деп айта. Азгъына аривлюгю берген. Юсуп пайхаммар лап арив адам эди деп сёйлене чи. Юсуп пайхаммаргъа пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны аривлюгюнден бир гиччи бутчагъы берилген болгъан деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аривлюгю Юсуп пайхаммаргъа азгъына берилгенден сонг, Расулуллагь нечик арив адам болма герек? Айшат айта болгъан, къатыны. Юсуп пайхаммарны аривлюгюн гёрген заманда гьайран болуп, къолларын гесген къатынлар Мугьаммад пайхаммарны аривлюгюн гёрген буса, юреклерин ярса да къанмас эди деп айта болгъан. Юрегин ярса да къанмас эди. Аривлюгюнден. Амма Аллагьу Таала муъминлеге, инсанлагъа рагьму этген. Нечик? Ончакъы да арив адам чы. Ончакъы да аривлюкню камиллиги, лап да дюньяда аривлюгюне лап камил адам ким десегиз, Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ондан арив адам не болмагъан, не болмажакъ. Гьали ончакъы арив адамны адамлар гёрюп тура болгъан буса, адамлар ашап да болмажакъ эди, яшап да болмажакъ эди, ишлеп де болмажакъ эди. Бары да халкъ шу гёзлеринде тиртленип, Расулуллагьны алдындан таймай, шулай манг болуп, бары да халкъ бары да затны унутуп къарап туражакъ эди. Аллагьу Таала инсанлагъа языгъы чыгъып, дюнья яшаву юрюлмей токъталып къалмасын деп, Аллагь дей, жалла жалалугьу, пайхаммар алайгьиссалату вассаламны герти аривлюгюню алдына эки пердев салып яшыргъан дей, аривлюгюн инсанлар питнеге тутулуп къалмасын деп. Жалал, гьайбат. Гьайбат адамгъа бир абур этип, абур этген заманда юрекге бир айрыча абурлу адамдан, къырыйына токътагъан заманда юрекге гелеген бир къоркъув бола, абурлу адамны къырыйына токътагъанда. Шолай абурлулукъну къоркъувун салгъан болгъан инсанланы юрегине дюньяда. Ва уллулукъну кюнде. Аллагь салгъан пердев. Шону гёре болгъан адамлар, уллу адам экенин, гьайбатлы адам экенин, гётерип шогъар къарап болмай болгъан. Шолай башларын йиберип, эдепден. Шо гьал геле болгъан асгьабалагъа. حتى لو قيل لي صفه ما استطعت أن أصفه. Магъа бирев айтгъан эди буса дей, пайхаммарны аривлюгюн сыфатла деп, мен шону сыфатлап да болмас эдим. Эгер мен огъар ончакъы да гёзлерим шу къарап тойгъунча къарап болмагъанман дей. Гьайбатлыгъындан, пайхаммарны уллулугъу, абурлулугъундан гёзлерим шей йиберип тюгюл эсе токътап болмай эдим дей пайхаммарны алдында. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагь инсанлагъа языгъы чыгъып этген эки пердев. Оланы гётерген буса, адамлар пана болажакъ эди. Юсуп пайхаммарны гёргенде къолун гесген къатынлар аривлюгюнден, гесегенин де билмеген, о авуртагъанын да гьис этмеген. Пайхаммарны гёрген адамлар гьайран болуп, дюнья яшав юрютюп болмажакъ эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны узукъарысы Жаъфар, радияллагьу ангьу. Огъар айта Жаъфарут Тайяр, учагъан Жаъфар деп айта. Жаъфар асгьаба радияллагьу ангьуну Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башгъа асгьабалар булан бирче къазаватгъа йиберген заманда айтгъан: «Бусурманланы байрагъын палан асгьаба тутажакъ. Ондан сонг о оьлюп къалса, Жаъфар тутажакъ. О оьлюп къалса, палан тутажакъ. О оьлюп къалса, бусурманлар оьзлер танглажакъ ким тутагъанын», — деп, шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгерни йиберген бир къазаватгъа. Баргъанда, баягъы о биринчи асгьаба оьлген, шулар болгъунча тутуп тургъан, сонг байрагъы тюше турагъанда, тюшме къоймайман, ислам динни асгерни байрагъы тюшмек позор къазаватда. Ону гётерип турма тюше болгъан асгьабалар. Шо байрагъын тюшме къоймагъа тюшгенокъ, барып бириси гётере болгъан. Байракъны къазаватда тюшме къоймай болгъан. Жаъфар асгьабаны къолундагъы байрагъына гелип бир капир къылычын уруп, сувуруп, байракъны тутгъан къолун гесип тюшюрген. Баягъы къолун гесип тюшюрген заманда Жаъфар бириси къолуна алгъан байракъны. Бириси къолуна алып, шо майданны къазаватына гирип гетген. Баягъы бириси, бир капирлени башгъасы, бириси къолуна уруп, бириси къолун гесген. О заманда шо байракъны тюшме къоймайман деп, Жаъфар шо къолларын гесген сонг къалгъан гесеклери ман, шону ман сакълагъан деп айта, жан бергинчеге, бусурманланы байрагъын жабаргъа, тюшме къоймайман деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам Мадина шагьарда. Асгьабалар къазават авлакъда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа айтгъан: «Жаъфар шагьит болду», — деп айтгъан. Пайхаммарыбыз билген, саллаллагьу алайгьи вассалам, Жаъфар шагьит болгъан. Узукъарысы, кёп сюе болгъан. «أشبهت خلقي وخلقي». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Нече де бек ошагъансан, Жаъфар. Мени хасиятларыма да хасиятларынг ошагъан, бет-келпетинге нече де бек ошагъансан магъа», — дей болгъан. Узукъарысы ошай болгъан Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи вассалам. Бет-келпети де ошай болгъан, хасияты, къылыгъы да Пайхаммаргъа ошай болгъан, саллаллагьу алайгьи вассалам. Баягъы бир асгьабалар булан: «Оьлдю Жаъфар, палан асгьаба оьлдю», — деп айтып тургъан асгьабалагъа, къалгъанлагъа къырыйындагъы. Сонг бир вакъти Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассалам башын гётерип йиберип, уьстге багъып: «Ва алайкумуссалам ва рагьматуллагьи ва баракатугьу», — деп айтгъан. Асгьабалар айтгъан: «Я Расулаллагь, кимге сёйлединг, кимге жавап бердинг?» «Аллагьу Таала, — деп айтгъан, — Жаъфарны эки де къолу гесилген заманда Аллагь огъар эки къанат берди, — деп айтгъан, — женнетни сюйген ерине барып учуп айлансын», — деп айтып. «Жаъфар женнетге гирген заманда юреги рагьат болмады, женнетден леззет тапмады. Жаъфар сюйдю деген мени уьстюме гелип магъа салам бермеге. Аллагь да изну берип, мени уьстюме бу сагьат Жаъфар гелип магъа салам берди, мен де ону саламына жавап къайтардым», — деп айтгъан. Гёрдюгюзмю? Женнетге гирип, мурадына етишген сонг да, о женнетде Жаъфар Садикъ радияллагьу ангьу рагьатлыкъ тапмагъан, ихтияр алып Пайхаммаргъа гелген, саллаллагьу алайгьи вассаламгъа салам бермеге. Расулуллагь да, саллаллагьу алайгьи вассалам, огъар «Ва алайкумуссалам» деп, о саялгъа жавап къайтара болгъан Жаъфаргъа. Гёрдюгюзмю сюювню? Оьлген заманда да Расулуллагьны сюе болгъан, гьашыкъ болгъан, женнетде де рагьатлыкъ тапмагъан нафсы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан ёлукъмай туруп, Мадинагъа гелип, огъар салам бермей туруп. О саялгъа, къардашларым, булай бизин тарихибиз бек бай, ислам динини тарихи бек бай тарих. Асыл къылыкъларда, асыл хасиятларда ва Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа асгьабалар жанын бермеге, къанын бермеге, малын бермеге, бир де къызгъанмай, бар да бар ёкъ затын бермеге гьазирликге кёп, кёп, кёп мисаллар бар. Барысын айтып битирип де боламысан? Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шу эшитгенлери булан пайдаланмагъа насип этсин. Биз гьар намаздан сонг тилеме тарыкъбыз: «Аллагьым, мени юрегимдеги Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бакъгъан сюювюмню артдыр. Оьзю артмакъ булан иманым камил болар», — дей. Иманыбыз камил болмажакъ деп айтгъан чы: «Атангнан, анангнан, яшларынгнан, дюньядагъы барлыкъ халкъдан да, нафсынгнан да мени кёп сюймесегиз, иманыбыз камил болмажакъ», — деген Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи вассалам. О саялгъа камилге етишмей оьлюп гетип къалмакъдан Аллагь сакъласын. Къайсыбыз къол гётерип болабыз: «Мени иманым шолай камил, бары да халкъдан кёп сюемен», — деп? Нече де аз болар эди олай къоллар. Неге тюгюл эсе, бизин нафсларыбыз бек заиф. Кёп артдабыз. Арабызда гетген 1500 йыл. Нафслар гьажатлы шулай адамланы мисалларына, бизин юреклерибизде шо сююв тийишли даражагъа гётерилмекге биз гьаракат этмек учун. Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь, Расулуллагьны шафагьатын. Аллагь бизге насип этсин ону гьавзундан сув ичмеге, ону къолундан берген савутдан ичмеге, я Раббал аламин. Шунда жыйылгъанда йимик Рабиул аввал айда Расулуллагьны мажлислерине, илму мажлислерине, бизин тангала къыямат гюн ону мажлислерине Фирдавсул аъла женнетде юрюлеген, шоларда о барып олтурмагъа, шонда ортакъчылыкъ этмеге Аллагь барыбызгъа да, бизге де, агьлю яшларыбыз, авлетлерибизге де Аллагь насип этсин, я Раббал аламин. О саялгъа гьар заманда да айтаман, эсигизге де саламан, сюемен, сюемен деп юрек айтмакъ, о бютюнлюк этмей. Сюймекни бар аламатлары. Аламатлары недир? Расулуллагьны сюннетин юрютмек. Сюннетлери кёп бар. Лап да агьамиятларындан бириси — жамагьат намаз. Даим де эсигизге саламан, угърыгъыз. Гьар бир сюннети, ратибат намаз болсун, жамагьат намаз болсун, зугьа намаз болсун, сонг да аввабин намазлар болсун, сонг да тагьажжуд намаз болсун, сонг да витр намазлар болсун, гьар бир сюннет намазланы арив юрютме къаст этигиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салаватланы кёп салайыкъ, сюннетлерин юрютейик. Иншааллагь, дюньяда этсек, ахыратда сююнежекбиз. Шуну булан дарсыбызны тамам этейик. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.